Noa'ia te' ne 'aus, gagaj tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạim se garue te'is 'e laloag ne av te'is. Noa'ia 'e mạuri, Gagaj la hanis ma alalum'ȧk 'omus mȧür tūtū. Ma 'uạ'uạ'ȧk se fūmou ne hanis 'on 'Ạitu ma nā se 'isa la pō la 'is la hạipōag hoi'ȧk. 'E reko garue agagat ne 'Ạitu nā vạhia la sok se 'äe ma gou, 'is tūtū 'atakoa. 'E reko hanisi ne 'Ạitu kel'ȧk vạhia se 'isa, ma 'on hanisi se 'isa la 'is la pō'ia amnạkit ma salat ne 'Ạitu ösös la mou se 'is 'atakoa. Noa'ia 'e mạuri ma 'airot'ȧk tape'ma ne 'omus mȧür lelei tape'ma. Ma mumuạ la 'is la ut se mua, gagaj, figalelei ma gou la hatạf se 'ausa 'os resön ta ne täe 'e puk 'on Jone väe 1, ut 12 ta, ut 13 ta. Jone väe 1, ut 12 ta se ut 13 ta. Te'is Puk Ha' 'on 'Ạitu, fäeag 'on 'Ạitu 'eag tape'ma 'e ut 12 ta: Ka te' ne iris 'atakoa ne tạri ia, ia va'on'ȧk iris la hele' la lelea' 'on 'Ạitu, iris ne pilif se 'on asa. Ut 13 ta 'eag tape'ma: Ka 'eake iris 'eseam 'e toto, 'eseam 'e toto, ne 'e a'häe ne foro, ne 'e a'häe 'on ta fā, iris 'eseam 'e 'Ạitu. Gou la hat hoi'ạkif se 'aus gagaj tūtū 'atakoa. Jone väe 1, ut 12 ta se ut 13 ta. Ut 12 ta 'eag tape': Ka te' ne iris 'atakoa ne tạri ia, ia va'on'ȧk iris la hele' la lelea' 'on 'Ạitu, iris ne pilif se 'on asa. Ut 13 ta 'eag tape'ma: Ka 'eake iris 'eseam 'e toto, ne 'e a'häe 'on foro, ne a'häe 'on ta fā, iris 'eseam 'e 'Ạitu. Figalelei ma 'is la rē ta 'os rō'ạitut. Gagaj 'Ạitu, 'uạ'uạ'ȧk se 'ou hanis fūmoumou, ko 'otou Gagaja, ma nā se 'ạmisa av te'is, ko 'otou Gagaja, la 'ạmis la fäefäeag'ạkia 'äe, ko 'otou Gagaja. Ne kat 'es ra ta salat la fakse 'ou sala. Kat 'es ra ta ạiret la fakmase 'ou ạire, ko 'otou Gagaja. Ma kat 'es ra ta mạurit la fakmase 'ou mạurit ne täe 'ou Le' ta Jisu Karisto. Te'is, ko 'otou Gagaja, hanis ma mȧür te'is la mouen se te' ne 'otomis tūtū 'atakoa, ko 'otou Gagaja. Iris ne nā 'oris ava la a'fạim se laloag ne av te'is, hanis, ko 'otou Gagaja, a'sokoa mȧür te'is, ko 'otou Gagaja. Mȧür se 'es gata'ag ne tore. Mạurit ne 'is la a'sū hoi'ạkim, ne a'sū fo'ou se 'ou pure'aga, ko 'otou Gagaja. Te'is, ko 'otou Gagaja, 'ou alalum, ko 'otou Gagaja, ma ne'ne'i ma 'ou poto, ko 'otou Gagaja, ma 'ou hanisi, ko 'otou Gagaja, te' ne iris tūtū 'atakoa, ko 'otou Gagaja. 'Ạm farạf te' ne te'i, ko 'otou Gagaja, as manman 'ou Le' ta Jisu Karisto, ka 'otomis A'mạuriạg 'eseat. Gagaj 'atakoa, noa'ia 'e mạuri. Ma 'is 'oaf 'e laloag ne av te'is 'e reko hanis 'on 'Ạitu ma nā se 'isa avat ma alalumut ne kat 'es le'et ra pō la nā se 'isa, ma 'airot'ȧk ne 'e 'ou huga la 'oaf'oaf ma iạtiạt la ut ma kikia la 'el se 'Ạitu 'e reko 'on hanisi se 'äe ma gou ma fäeagat ne ia ma hea se 'is 'atakoa ma amnạkit ne te'i ia la pa 'es la sok se 'is 'atakoa. Figalelei ma te'is avat ne nonoj la 'is, ko sạsig, o'o'i, kạinaga, lä'riri'i ma te' ne 'aus ne nā 'omus ava la a'fạim laloag ne av te'is, te'is avat ne 'is nonoj la 'is la ut ma kikia la 'el se 'Ạitu 'e pilifi. Mạtia 'is 'e tē ma'oi 'e laloag ne mạurit ne 'is mạumạuri, 'e laloag ne rȧn te'is, ma tē ma'oi ma sal ma'oi ne a'potoia 'is, ne päreia 'is, ne asoasoa 'is, la 'is la pō'ia amnạkit ma salat ne 'Ạitu ös vạhia la mou se 'isa. Ma te'is resön te'is ne 'is hat vạhia 'e Puk Ha' ta. Ma resonit ne gou a'häe la rak'ȧk se 'ausa. A'sū hoi'ạki ia a'häe 'on 'Ạitu. A'sū hoi'ạki 'eagke a'häe 'on ta famori. A'sū hoi'ạki 'eagke a'häe ne ta le'et, ne ta pilifit, ne ta rotut. A'sū hoi'ạki ia a'häe 'on 'Ạitu se 'isa, la 'is la sur se 'on pure'aga 'e a'sū fo'ou ta, ne a'sū hoi'ạkim, ne a'sū hoi'ạki. Ma te'is, gagaj tūtū 'atakoa, figalelei ma 'is la ut ma kikia la 'el, la 'is la pō'ia, fakma ne gou 'ea ma vạhia, pō'ia a'häet ma salat ne 'Ạitu ösös la nā se 'is tūtū 'atakoa. Te'is 'otou hea'lelei se te' ne 'aus tūtū 'atakoa, 'e reko garueag te'is ne 'Ạitu ap'åk vahia gou, la gou la 'es lio se te' ne 'aus tūtū 'atakoa. Gou kat a'häe ra 'e ta sal, 'e ta a'häe het, la gou la rē garue te'is. Ka gat se 'Ạitu ma 'on amnåk leleit, ma a'häe leleit, la gou la rē'ia garue te'is ne ia ap'åk vahia, la gou la a'sokoa garue te'is. 'Eagke 'otou garuet, ka garue te'is garue 'on 'Ạitu se 'äe ma gou, kạinaga, famori, ma te' ne 'aus tūtū 'atakoa, la 'aus la pō'ia mạurit se 'es gata'ag ne tore, ne 'Ạitu ōsōs la nā se te' ne 'aus tūtū 'atakoa. Ma hoi'åk hahan'ạkiof se 'ausa ut ne puk te'is ne Jone 'ea 'e väe 14 ta. Ut 6 ta 'eag, Jisu 'ea ne gou ta sal ta, ka gou ta taf ta, ka gou ta aire ta. Kat 'es le'et ra la pō la leuạg se Ö'fā ta, gat ma ke ia 'esea het. Ma te'is, 'is la se fea ka 'is la se rū 'os huga ma kokon, ka 'is la pilif se Jisu Karisto ma 'on fäeaga. Jisu 'ea tape' ma 'e Jone väe 3 ma ut 7 ta: Gou 'ea vahia se 'ausa ne 'is kop la a'sū hoi'ạkim. Ma te'is ko sạsig, gou han'ạkiof ma a'häe'ạkiof 'äe, la 'äe la 'inea 'on 'es'ao heta, ma amnåk 'on 'Ạitu se 'is tūtū 'atakoa, la 'is la sur se 'on pure'aga, la 'is la sur se 'on hanisi, ma 'on amnạki, ma 'on sala, ma 'on alalumu, 'e a'sū hoi'ạki. Tē rūt ma tē kokono 'e laloag ne av he te'is, 'e la'la' ne rån te'is, ma furfur ne tē ma'oi ne soksok 'e laloag ne rån te'is, kel'ạkim se 'isa ne famori kamat la väeväe la sousou 'e 'Ạitu 'e laloag ne terạni te'i. Ma 'e laloag ne terạni te'i, ka famör he ua 'esea 'e laloag ne terån te'i a'häe'åk ma, ma åf se 'Ạitu, ma ut ma 'el se 'Ạitu, la pō'ia amnạkit ma salat ma a'häet ne 'Ạitu rē vahia. Ma te'is 'otou fäeag, amnåk lelei 'e te' ne 'aus 'atakoa, o'o'i, sạsiga ma lä'riri'i. 'Is nonoj la ut ma kikia la 'el se 'Ạitu. Ho'ia 'is, ap'ạkia 'is 'e tē ma'oi ne soksok 'e laloag ne rån te'is, tē fakforo, tē ne rån te, ne ut'ạkia 'is ma sousou pạu 'e 'Ạitu. Ma te'is ava hele'umea, 'e lela 'e terạni te'i, ne 'is la kop la ho'ia 'is se 'Ạitu. Ho'ia 'is se aire ta. Ho'ia 'is se taf ta ma sal 'on 'Ạitu, la pō la 'Ạitu la ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa, ma seia ta la pō la rava'ạkia 'is? Kat 'es le'et ra la pō, kepoi ka 'is täe 'e ia. Ma te'is ko sạsig, ka la rē tapen la pō la 'is la hele' se 'Ạitu? Tē 'es'ao ti' pạu se 'os mạuri laloag terån 'i, 'is kop la rē 'os a'teag'eseat ma 'Ạitu. Ma te'is, 'is la hö'ạkia 'is se 'Ạitu, 'is kop la hele' se ta tekäe het la 'is la pō la teag'esea ma 'Ạitu. Ma mumuạ la 'is la hạifäegag 'e reko 'os teag'esea ma 'Ạitu, ori tak ne puk fäeag te'is la tē 'es'aot se 'os mạuri 'e laloag ne av te'is ne Mataio få' 'e väe 24 ta, ut 12 ta, ut 13 ta, ma te' gou la hat se 'aus tūtū 'atakoa. 'E reko tē ne soksok 'e laloag ne av fakmür te'is, ut 12 ta 'eag tape' ma: Ma 'e reko ag se nonojo la fup la ti', te'is hanis 'on lelea' ma'oi täe la matit. Ut 13 ta 'eag tape': Ma ne le'et ma ne la noh röt'åk täe la hele' se 'on a'ofiga, ia täe la a'mạür. Ut 14 ta 'eag tape' ma: Rog heg te'is, rog heg ne pure'aga, täe la marag'åk kikia ma 'e rån te 'atakoa 'e tē ne la witness'ạkiget se lelea' ne te' ne hanuạ 'atakoa, ma kota hele' a'ofiạg ta. 'On fuạg, rog heg 'on Jisu Karisto ia ta rog, ia ta tē 'es'aot 'e 'os mạuri 'e laloag ne terån te'i, 'e reko te' ne tē 'atakoa ne mou se mạuri täe 'e laloag ne rog heg te'is. Ma rog heg te'is ia ta rog heg 'on 'Ạitu. Jisu Karisto ia ta rog heg ta. Ia ta te' ne tē 'atakoa täe 'e 'on laloga. Ma te'is ia ma veha ne sal te'is la 'is la pō La 'is la pō'ia amnạ'kit ma salat ne 'Ạitu tutun vạhia se 'isa, 'is kop la rē salat ne 'oaf se. Ma te'is, a'suhoi'ạki ia tē 'es'aot, ia ho'am 'is la 'el se 'Ạitu, la 'is la pō la 'is la rea ta 'os hạikạinagagat ma 'Ạitu. Ma te'is ko sạsig, tē 'es'aot se 'isa la 'is la pō'ia hạiasoagat ne 'Ạitu nā vạhia se 'isa 'e 'on keresi se 'isa, se 'on fūmoumou te' ne av tūtū 'atakoa. Keres 'on 'Ạitu noh ma kikia ma, fu'fu' ma kikia ma, la'la' ma kikia ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa, se ta avat ta 'äe la pō la a'häe'ȧk 'e 'ou huga, 'e liuliu ne 'ou huga, ma 'eag tape' ma ne 'e terạnit 'e 'i, terạnit ne gou la fur se 'Ạitu, terạnit ne gou la aoa 'Ạitu, la gou la noh 'e 'Ạitu ma 'on fäega. Haleluia. Te'is 'on 'es'ao, 'is kop la a'sok se 'isa 'os teag'esea ma 'Ạitu. Ka tes ta tē 'es'aot 'os la teag'esea ma 'Ạitu? 'E avat ne 'is teag'esea ma 'Ạitu, ia nā se 'isa fürmaria ne 'os huga. 'E avat ne 'is noh sousou ma 'is kat pō la 'el se 'Ạitu ma 'is kat pō la teag'esea ma 'Ạitu, kat 'es fürmaria se 'os huạg tūtū. Ma 'otou ạirot'ȧk ne te' ne 'os gagaj 'atakoa ne a'fạim se laloag ne av te'is, 'äe 'inea ne kepoi ka 'äe sousou 'e 'Ạitu, 'Ạitu mȧür 'e 'ou mạuri, ma 'äe 'inea ne kat 'es fürmariet 'e 'ou huga 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'Äe öf se täe ka 'is öf se täe, 'is ofia monē la pō'ia, 'is ofia poto la 'on 'os, 'is ofia tē riạmriạm ne rȧn te', ma 'is ofia sal 'on famori, ma 'is öf se te' ne utu 'atakoa, ka kat 'es fürmariet la pō la sok se 'isa. Ta 'on ko sạsig, tē pumuạt ka tē leleit se 'äe ma gou, se 'isa 'atakoa, la 'is la ofia Jisu Karisto. Ia 'esea het ta la pō la nā se 'isa fürmaria ne 'os huạg tūtū. 'Os hạiasoaga ta tē pumuạt la pō'ia 'is la teag'esea ma ia, ma 'e avat ne 'is teag'esea ma ia, ma ia nā se 'isa fürmaria ne 'os huga. Ia sại'ạkia 'is 'e te' ne ag raksa'a ma te' ne tē se lelei ne aoaoa 'is ma fa'fa'aoa 'is 'e 'os mȧür tūtū 'atakoa. Ia tokana la 'el se, ia tokana la 'es ne'ne' se 'ou mạuri, ia tokana la pō la rē ta tē se 'ou mạuri, 'e rēko tes ta? 'E rēko 'äe teag'esea ma 'Ạitu. Ma 'e avat ne teag'esea aire, 'Ạitu a'moua 'äe ma 'äe fūmou 'e ia, ma 'äe 'inea vạh ne terạnit 'e 'i 'äe mouen se Jisu Karisto. Haleluia. Puk Ha' ta 'ea tape' ma 'e Roma väe 5 ta, ut 1 ta se ut 2 ta. Te'is puk ta 'eag tape' 'e utsama 1 ta: Ma te'is, 'is ne nonoj'ȧk vạhia 'e pilifi, 'is pō'ia hạia'leleiag ma 'Ạitu 'e rēko 'os Gagaja, Jisu Karisto. Utsama 2 ta 'eag tape' ma, ut 2 ta 'eag tape' ma: Ko ia ta nu'suret ne 'is pō ma suru e 'e 'os pilifi se keresit ne 'is 'e 'on 'i'i, ma 'is huạg ririaf 'e 'os ạirot'ạkiạg ne kölör 'on 'Ạitu. Te'is 'on tā, ne 'is aoa 'os hạiasoaga 'e 'Ạitu. Ma 'on rua, 'is pō'ia teag'eseat ma 'Ạitu. Ma 'e avat ne 'is pō'ia la teag'esea ma 'Ạitu, tē ti'ut sokon. Fak ma ne puk ta 'ea se 'isa, ne nonoj 'on Karisto ta, nonoj 'on 'Ạitu, hele'uen se 'os famori. Ma ia a'nonojoa 'is 'e 'os pilifi se Jisu Karisto. Ma ag raksa'a ia fau'ȧk vạhia 'e 'isa. Ma ag raksa'a kal pō ra la 'es puer ne 'es ne'ne' se 'os mạuri, 'e rēko Jisu Karisto ia a'nonojoa 'is. Ma 'os mạuri tokana la 'is la nohnoh 'e 'os nonoj fakforo, ka 'is nohnoh 'e nonoj 'on 'Ạitu, nonoj fak'at 'on 'Ạitu 'e Jisu Karisto. Ko ia ta nu'suret 'is pō ma 'is suru 'e pilifi, ma 'is suru se nu'suar ne mạuri 'e 'os pilifi se Jisu Karisto. Ma te'is, 'os ạirot'ạkiga kamat la garue fūmoumou 'e keres 'on 'Ạitu. Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis, molomak 'os huạg tūtū 'e laloag ne av te'is. Te'is puk, fäeag te'is, ne resön te'is, ne kamataag ne 'otou resön te'is la a'ne'ne' 'ou huga ma ho'am 'äe la 'elia se amnạ'kit ma puret ne Gagaja väe vạhia la a'sok se 'ou mạuri 'e fäeag 'on 'Ạitu. Gou kal pō ra la a'ne'ne' 'ou huga, ne a'oaf'oaf 'ou huga 'e fäeag 'on famori. Ka gou a'häe la ne'ne' 'ou huga, ma 'oaf'oaf ne 'ou huga, ma vavhiạn se 'ou huga, 'e reko fäeag manman ma fäeag aier 'on Gagaja Jisu Karisto se 'os mạuri. Jone väe ta ut 5 ta se ut 7 ta. Jone väe 15 ta ma ut 7 ta. Puk Ha' ta 'eag tape' ma, kepoi ka 'ạus noh 'ạmou 'e goua, ma 'otou fäega noh 'ạmou 'e 'ạusa, ma 'ạus täla far 'e tē ne 'ạus vārvār sin, ma täe rē ia se 'ạusa. 'Ạitu pa 'es la a'sokoa tēet ne 'os huga, ma tēet ne 'is vārvār sin. Ka 'is kal pō ra la pō ia tēet te'is, kepoi ka 'is kat a'sūhoi'ạkim ra se 'on pure'aga. Kepoi ka tēet te'is kat sok ra se 'os mạuri, ma la tē sousou se 'os mạuri. Ta 'on'on, 'is 'on täg ia ma vạhi ne 'is kop la pō ia hạisoag 'on 'Ạitu. Ma 'e avat ne 'is 'oaf la tạria hạisoag 'on 'Ạitu se 'isa, ma 'is pō la teag'esea ma 'Ạitu. Ma 'e avat ne 'is teag'esea ma 'Ạitu, ia suru'ạkia 'is se 'on pure'aga 'e a'sūhoi'ạki. Puk Ha' ta 'ea se 'isa, Jone 'ea se 'isa, ne 'e av hete ma 'is kamat, 'Ạitu kamat la ạlạlum 'is, 'e reko 'os fūmout se Karisto ta, ma 'e reko 'os pilifit ma fūmout se fäeag 'on 'Ạitu. Ma te' ne tē täla säe se 'isa, ạlạlumu täla leum se 'isa, 'e reko tes? 'Os teag'eseat ma 'Ạitu. Te'is, teag'eseat ma 'Ạitu, ia tē 'es'aot ka tē pumuet se 'os mạür fak'ạitu. Kepoi ka 'is kat pō la teag'esea ma 'Ạitu, ma 'os teag'esea se tē ne foro, ma amnạk ne foro, ma amnạk ne rän te' la kat 'es ne'ne'it ra la 'is la pō la rē ta tē lelei se 'os mạuri. Haleluia. Ma te'is, Puk Ha' ta 'eag tape' ma 'e Kel'ạk Tē väe 3 ma ut 20 ta. 'Os teag'eseat ma Karisto ta, ia surum la noh 'e 'os mạuri. Karisto ta pa 'es la sur se 'os mạuri, la noh 'e 'os mạuri. Fak ma ne puk te' 'ea tape' ma 'e rotu 'e Kel'ạk Tē, Puk Ha' ta 'ea tape' ma: Io sin, gou fūfū 'e nu'suar ta ma tuktuk. Kepoi ka ta le'et a'fại se 'otou lio, ne täe ia säe se nu'suar ta, ma gou täla suru'ạkia, suruaf se ia, ma gou la 'omoe ma ia, ma ia ma gou. Te'is tē soko se laloag ne rotu. 'E puk 'on Kel'ạk Tē ne rak'ạk se 'isa rot te'is, famör rotu, iris rotrot 'e laloag ne rī ta'ag, ma iris nā vạhia 'oris rotu. Ka 'Ạitu, Gagaja täe ke 'e sisi, gat ke irisa täe ohoho ma ro'ạit, marmarag, gat ke irisa. Ma Gagaja 'ea tape' ma, kepoi ka le'et la a'fại se 'otou tuktukit se nu'suar ta ma säea nu'suar ta, ma gou täla suruaf, ma gou täla teag'esea ma 'äe, ma gou täla 'ātē ma 'äe, ma 'äe la ma gou. Fak ma, ko sạsig, tēet te'is tē 'es'ao se laloag ne 'os mạür fak'ạitu laloag ne terän te'i. 'Is la' se rotu te' ne av tūtū 'atakoa, 'is a'fại se marag ta, ma te' ne tē 'atakoa ne 'ea ma vạhia, ma 'is hö' se 'os hanua, ka 'is kat pō ra la taf, 'e reko maksul täe leuleum se 'isa, a'häe se lelei täe leuleum se 'isa. Ma 'is kat pō ra la 'es ne'ne' la pō la rē ta tēet la fak ma ne 'on fäega 'ea. 'E reko tese? 'E reko Puk Ha' ta 'ea ma vạhi se 'isa. Tē ke hanisit ne rotu täe 'e laloag rī ta, ro'ạitu ma te' ne tē 'atakoa soksoko 'e laloag ne rī ta, ka 'Ạitu täe ke 'e sisi. Ma te'is, 'e avat ne 'äe, ko sạsig, 'e avat ne 'äe säea 'ou huga, 'e avat ne säea nu'suar ne mạuri 'e pilifi se Jisu Karisto, ia täla suru se 'äea. Fäeag ne puk te'is tē 'es'ao, 'eagke ia 'e foro ka fäeag fak'ata se 'os mạuri. 'E reko ia tuktuk ma kikia 'e te' ne av tūtū 'atakoa ma pa 'es la 'el se 'ou huga, ma la ia la suru se 'ou huga, la nā ia se 'äea fürmaria se 'ou huga. Ma 'Ạitu täla noh ma 'äe 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri, ma putput ne 'os mạür fak'ata, la täe 'is 'e noh rava'at, ma noh sousou 'e 'Ạitu. Ka 'is la 'el ma kikia se 'Ạitu 'e pilifit se Jisu Karisto. Te'is a'sūhoi'ạki a'häe 'on 'Ạitu. Resön folu ne gou rak'ạk vạhia se 'isa, ma'on folu ne resoni 'e av te'is ne gou rak'ạki se 'ạusa, a'sūhoi'ạki ta a'häe 'on 'Ạitu. 'On mumua ta, a'suhoi'ạki ia fakman'ia Jisu iag. Ta'ag amnạk mumua ta. Amnạkit 'on rua, a'suhoi'ạki ta tuh 'on 'Ạitu. 'Is kal pō ra la sur se pure'aga 'on 'Ạitu. Amnạkit ma heit, ma sal 'on 'Ạitu, 'is kop la a'suhoi'ạk. Ma a'suhoi'ạki, 'is kop la la' 'e 'on sala. Ma tuh 'on 'Ạitu ta salat ne 'is la la'o. Jisu Karisto ia ta tuh 'on 'Ạitu ne nā se 'isa, ti kehet ne 'is pō la leuf se 'Ạitu. 'E reko Jisu Karisto ia ta kires 'on 'Ạitu. Ia ta nạia 'is, ma a'lamlama 'is, ma 'is pō la leuf se 'Ạitu. Te'is, gat 'atakoa 'e laloag ne av te'is. Te'is av. 'E reko a'suhoi'ạki, ne a'sū fo'ou, ia te'is av 'e mua 'on 'Ạitu. 'E reko tese? A'suhoi'ạki ia ta a'häe 'on 'Ạitu. Ma te'is amnạk hifut ne gou a'häe la rak'ạk se 'ạus tūtū 'atakoa, 'on tā a'häe kel'ạki se 'isa rạu'if ne hanis 'on 'Ạitu. 'Ạitu pa 'es la 'is la a'suhoi'ạk, ne av a'suhoi'ạki. Haleluia. Se ia, 'e reko tese? 'E reko a'suhoi'ạki ia ta sal 'on 'Ạitu, ia ta salat ne 'Ạitu pa kel'ạk se 'isa, ne 'Ạitu kel'ạk vạhia se 'isa 'on hanisi 'e 'on rạu'ifit ne a'sok vạhia 'e 'ại fakrava ta. 'On rua, la hoa'kia 'is famori se 'Ạitu. Te'is amnạk ne a'suhoi'ạki, la hoa'kia 'is se 'Ạitu. Ma 'on folu, amnạkit 'on folu, la ho'am 'is famori ne noh pā ka noh sousou 'e 'Ạitu la 'el se 'Ạitu, la 'is, ne 'Ạitu la noh 'e 'os mạuri. Ma 'on häke, la 'is famori la pō'ia hạia'leleiget ma 'Ạitu. Kepoi ka 'is kat pō ra a'suhoi'ạki, ma te'is, ko sạsiag, hạia'leleiga kat pō ra la sokon. Ka 'e avat ne a'suhoi'ạki, 'e reko a'suhoi'ạki ia ta a'häe 'on 'Ạitu la ho'am hạia'leleiga se 'is ma 'Ạitu, la pō la 'is la teag'esea ma 'Ạitu 'e te' ne av tūtū 'atakoa. A'suhoi'ạki ia ta amnạk 'on 'Ạitu. 'E reko tese? 'E reko ia a'mạuria 'is 'e ala. 'E avat ne 'is ka a'suhoi'ạkim 'e, avat ne 'is nōnō ma kikia 'e sisi 'e pure'ag 'on 'Ạitu. Ma 'is al ma kikia 'e tē lelei 'on 'Ạitu. 'Is al ma kikia 'e mȧür 'on 'Ạitu. 'Is kal pō ra la mȧür 'e mȧür 'on 'Ạitu. 'Is noh al ma kikia. Ma 'e avat ne 'is suru e ma a'suhoi'ạk se pure'ag 'on 'Ạitu, 'is pō'ia mạurit. Haleluia. Ma 'is pō'ia la mȧür se Karisto ta. 'On häke, sại'ạkia 'is 'e fek 'on 'Ạitu. 'E avat ne 'is kat pō la a'sok tē te'is, a'suhoi'ạki, ne a'suhoi'ạkim se 'Ạitu, 'is nōnō ma kikia 'e fek 'on 'Ạitu se 'os mạuri te' ne av tūtū 'atakoa. 'On fakmuri, 'on hif ne amnạki, ne nā se 'isa 'os asa fạ' 'e puk ne mạuri 'e Jisu Karisto. Ma te'is amnạk mumuet te'is 'on tā, 'Ạitu pa 'es la kel'ạk se 'isa rạu'if ne 'on hanisi. A'suhoi'ạki ta a'häe 'on 'Ạitu la kel'ạk se 'is tūtū 'atakoa, famori, kạinaga, o'o'i ma lä'riri'i ma te' ne 'is tūtū 'atakoa, la 'is se mao'ạkia rạu'if ne hanis 'on 'Ạitu ne a'sok vạhia se 'isa 'e 'ại fakrava ta. Ia rē ma vạhia se 'isa te' ne tē 'atakoa, la pō la 'is la pō'ia salat. Haleluia. La 'is la pō'ia ạlạlumut 'e reko hanis fūmou ne 'Ạitu hanis se 'isa ma kel'ạk vạhia se 'isa. Haleluia. Roma väe 5 ma 'on ut 8 ta, te'is Puk Ha'a ta 'eag tape'ma se 'isa: Ka 'inea 'Ạitu aier'ạk tape'ma 'on hanisi se 'isa ne 'e avat ne 'is nōnō lelea' ag raksa', Karisto ta al 'e reko 'isa. Haleluia. Karisto ta kat 'io ra se 'isa 'e feke ka 'e hanisi se 'isa. Haleluia. Karisto ta tikoi vạhia ma nā vạhia 'on mạuri la ia la togia 'os ag raksa'a. 'E rạu'if ne a'sok vạhia se 'isa la al la 'is la pō'ia mạurit se 'es gata'ag ne tore. La 'is la pō'ia mȧür ne kölör 'on 'Ạitu, 'e 'i ma se av se 'es gata'ag ne tore. Te'is, ko sạsiag, a'häea se fūmou ne hanis 'on 'Ạitu, 'on Jisu Karisto se 'os mạuri. Iạ kat 'io ra se 'os ag raksa'a. Iạ kat 'io ra se pefe ma tē ne 'is rere. Iạ kat 'io ra se 'os a'häe ma 'os sala ma 'os 'oaf'ofa ma tē ne 'is 'oaf la rere se 'isa, ma 'is 'oaf se ag raksa'a, la'la' ma kikia 'e ag raksa'a 'os a'häe. Ka 'Ạitu kat 'io ra se 'isa. Jisu Karisto kat 'io ra se 'isa. Ka iạ tög vạhia, ma iạ hat vạhia, ma iạ nā vạhia 'on mạuri, la rou if ne hanisi se 'isa. Puk ta 'ea, 'e avat, haleluia, ma 'e avat ne 'is nonoh ma kikia 'e ag raksa'a, Karisto tä al 'e reko 'is. 'E avat ne 'is nohnoh ma 'oaf'oaf se ag raksa'a, Karisto tä al se 'os mạuri, al se 'is 'atakoa, al se te' ne famör tutu 'atakoa. Haleluia. Roma väe 3 ut 25 ta, Karisto kel'ạk 'on puer hanisi se 'isa. Puer hanisi nā vạhia la mou se Jisu Karisto. Iạ pō'ia puer hanisi se 'os mạuri. Puk ta 'ea tape', iạ ne 'Ạitu fu'ạk la nohoag ne puer hanisi, puer hanisi ne pō 'e nu'suar ne pilifi 'e 'on toto, la kel'ạkia 'on nonojo, 'e reko 'Ạitu metmetia 'on si'u, ma fia ma ag raksa'a ne rē 'e av ne ofofia. Te'is 'Ạitu metmetia 'on si'u, la iạ se mane'ạkia 'is, la iạ se rē ta tēet se 'isa 'e reko 'os ag raksa'a. Lu, te'is fomomou ne hanis 'on 'Ạitu se 'isa. Ta 'on'on a'suhoi'ạki ta a'häe 'on 'Ạitu se 'os mạuri, ta a'häe lelei se 'isa, a'häe ne iạ metmetia, iạ la a'sok ta tē se lelei se 'os mạuri. Ka 'is la furia 'is 'e pilifit se 'on Le' ta Jisu Karisto, la pō la 'is la sur se 'on pure'aga. 2 ne Pita väe 3 ma ut 9 ta, puk ta 'eag tape'ma se 'isa, Gagaj 'Ạitu kat 'oaf ra ta le' 'eseat la mao. Gagaj 'Ạitu kat 'oaf ra ta le' 'eseat la mao, 'e reko 'on hanisi ma 'on 'ofat se 'isa. Gagaj 'Ạitu kat fạvir ra la a'sokoa 'on fäeag puer'ạk ta, la fakma ne lelea' 'e 'on rerege hat ne fạvir. Ka huạg lala ma se 'ausa, ne iạ kat 'oaf ra ta le' 'eseat la mao, ne iạ 'oaf ma la te' ne famör 'atakoa la holiaris 'e huaha'a. Te'is a'häe mah pạut 'on 'Ạitu ma 'on hanisi se 'is famori. Ma te'is a'häet 'is nohnoh ma kikia 'e 'Ạitu, a'häe lalat, haleluia, ne a'häe'ạkia 'os mạuri 'e ta terạnit, la 'is la fursia, la 'e ta terạnit la 'is la hua'ạk 'os ag raksa'a ma 'inea 'on amnạk lelei ma 'on hanisit se 'isa, la 'is la pō'ia mạur se 'es gata'ag ne tore. Ma te'is ko sạsig, la pō la 'is la apa'ạk, te'is la 'is 'es'ao la 'is la apa'ạkia 'os mạuri, la la' tuas se amnạk leleit, ma a'häe leleit 'Ạitu se 'isa, ma 'on hanisi se 'isa, la 'is la a'suhoi'ạk se 'on pure'aga. La 'is la pō'ia asuf fo'out se amnạk 'on 'Ạitu se 'os mạuri. Te'is 'on rua ne amnạk ne 'es'ao ne a'suhoi'ạki 'on 'Ạitu ta a'häe 'on 'Ạitu, 'on rue, a'häe la ho'ạkim 'is famori se iạ. Kat 'es le'et la pō la ho'ạkia ta le'et, ne kat 'es le'et la pō la ho'ạkia iạ ma se 'Ạitu. 'Is kal pō la a'sok tē te'is, 'is kat 'es puret, ka 'is kat 'es ne'ne'it la pō la 'is la ho'ias se 'Ạitu 'e 'os garue fakforo, a'häe fakforo. Monē kal pō la ho'ạkia 'is se 'Ạitu. Poto, monē ma te' ne tē lelei ne rạn te, tē ma'oi ne lelei 'e laloag ne rạn te'is kal pō la ho'ạkia 'is se 'Ạitu. Kal pō la verver la tē lelei ka tē pumuet la ho'ạkia 'is se 'Ạitu. Kat 'es tē la pō la rē ta tē, siliva ma koulu kal pō ra, ko sạsig. Kat 'es tē 'e mạur te'is, ne 'äe kotkot, ne 'äe la'la'o, ne a'häe, ne helewen, la pō la ho'ạkia 'äe se 'Ạitu. Ta iạ 'äe ko sạsig. La a'häe, se fäeag se nonoj 'on firta. Fäeag se nonoj 'on ta famorit. Fäeag se nonoj 'on ta le'et se 'äea. Ne 'äe surva ia se pure'ag 'on 'Ạitu. 'E reko 'ou garue lelei, ma 'e reko 'ou famör a'häe lelei. Ma ia tē lelei tē' pạut, 'e famör ma'oi 'on rȧn te', ia famör lelei, a'häe lelei, amnäk lelei, garue lelei. Ka tē ne tē lelei 'atakoa ne 'is famori ne sā a'sok 'e rȧn te' ma 'is pō 'e laloag ne rȧn te'is, kal pō la hoa'ạkia 'is se 'Ạitu, gat ma kikia töt 'on Jisu Karisto, la pō la hoa'ạkia 'is se 'Ạitu. 'On fol ne amnạki, ko sạsig. A'suhoi'ạkia ta a'häe 'on 'Ạitu, 'e reko tese, 'e reko a'häe 'on 'Ạitu la hoa'am famori. 'Is famori 'e sou, ne noh sousou 'e ia, ne noh hap'ạk 'e ia. 'Is ne la tū 'e 'Ạitu. 'Is ne he'ek ma kat 'oaf ra se 'Ạitu, ma 'is la se ut sou. Te'is amnäk lelei 'on 'Ạitu la nā se 'isa salat ma, nā se 'isa ta a'häe lelei se 'isa, ma hạiasoagat se 'isa, la pō la 'is la utum, la 'el se ia, la pō la 'is la maür 'e ia, ma noh 'e ia, 'Ạitu la noh 'e 'os huạg tūtū. Puk ta 'ea tape' ma se Efeso väe 2, ut 12 ta ma ut 13 'ea tape' ma, 'e av ta 'aus ne noh tū 'e Karisto ta, ka 'aus hele' tū, ka tū lelea' ne pure'ag 'on Isireli, ka tū 'e lelea' ne pure'ag ne Isireli, ka 'aus kat 'es rē ra 'e tē ne tē por'ạk 'on fäeag hạipor'ạkiag 'on 'Ạitu, ka 'aus var 'e 'Ạitu 'e rȧn te'is. 'E av ta 'aus noh tū 'e Karisto, ma te'is sokoan se 'is lelea' Jentaili, puk ta 'ea tape' ma se lelea' Jiu ma lelea' Jentaili. 'Is kat pō 'e ra, 'is lelea' Jentaili, 'is kat pō 'e ra. Fäeag 'on 'Ạitu, 'is kat pō 'e ra ta tēet 'e tē 'on 'Ạitu, 'is täe sousou pạu 'e 'Ạitu. Ut 13 ta 'ea, ma 'e 'on 'i'i 'e Jisu Karisto, 'aus ne noh 'e sousou ta, 'e avat ne ofiof. Ka 'e terȧnit 'i, 'e reko 'os pilifi se Jisu Karisto, 'is utum ma 'el se 'Ạitu, ma 'Ạitu, 'on 'ele se 'Ạitu, 'Ạitu noh 'e 'os huạg tūtū, ma 'is noh 'e 'Ạitu. Ta'ag ko sạsig. Tä 'on 'on 'es'ao ne a'suhoi'ạki a'häe 'on 'Ạitu, la hoa'am 'is ne sousou, la nā se 'isa sal leleit, ma amnäk leleit, ma hạiasoag leleit, la pō la 'is la furia 'is, la hau a'suhoi'ạki se pure'ag 'on 'Ạitu, la suras se amnäk 'on 'Ạitu, se 'os mạuri, la 'Ạitu la ma 'is 'e te' ne av 'atakoa, ko 'Ạitu, ia tä 'os päre'aga, ia tä 'os hạiasoaga, ia ne nā se 'isa ạlạlumu, ia ne ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'E laloag ne rȧn te' terȧnit 'i, ko sạsig, kat 'es tē ra la pō la hạiasoag se 'isa la fak ma ne hạiasoag 'on 'Ạitu nā se 'isa, Jisu Karisto. Ma tes tä 'is la afepi, ma tes tä 'is la he se fa 'e 'os pilifi? Ut ma kikia la 'el se pilifi se Jisu Karisto. Ut ma kikia la noh ma kikia 'e maür 'on Jisu Karisto. 'E Jisu, ma tape' ma se 'on fäega. La Jisu Karisto la maür aier 'e 'os mạuri. Ka ia ta hạiasoagat. Haleluia. Ne puk ta 'eag tape', ko na hạiasoag 'on 'Ạitu. Ia täe 'el se 'isa 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'Ạitu ma 'is 'e te' ne av. 'E avat ne tē se lelei la soko, 'Ạitu, ia 'el pạu se 'isa. Ia ta tēet ne 'el se 'isa 'e te' ne av tūtū 'atakoa, rak'ạk se 'isa, hạiasoagan 'is, ma osos 'is se tē se lelei ne 'os firi osos la rē se 'isa. Tä 'os hạiasoagat, Jisu Karisto, 'os hạiasoagat se 'isa. Haleluia. Te'is amnạki ton heke laloag ne terȧnit 'i, 'e reko 'es'ao ne a'suhoi'ạkia a'häe 'on 'Ạitu, a'häeet la 'is famori la pō hạia'leleiagat ma 'Ạitu. Puk 'on Paula se lelea' Korinita, 'e ruạ ne puk 'on Paula se lelea' Korinita väe 5, ut 16 ta, ut 19 ta 'eag tape' ma, ma te'is kamat ma 'e 'on 'i'i, ma noh af ma noh nō af 'e reko fakfor 'otomis 'ineag ne Karisto 'on mumua ma sokoan 'e tape' 'e 'on 'i'i. Paula 'eag tape' ma 'e te'is ne 'on mumua ma 'e 'on 'i'i. 'On mumua iris noh 'e nohnohot ne sousou pạu 'e 'Ạitu. Ka 'e terȧnit 'i iris noh 'e airet ma pilifit se Jisu Karisto. Ut 17 ta 'eag tape' ma, ma te'is kepoi ka ta le'et täe 'e Karisto ma ia famör fo'out. 'Inea tē ne tē 'atakoa ne roa tokan ma lelea, ma hele'uen la tē fo'out. 'E le' 'e avat ne 'äe nā 'e 'ou mạuri se Jisu Karisto. 'E avat ne a'suhoi'ạki se pure'ag 'on 'Ạitu, se a'häe 'on 'Ạitu. Tēet 'i sokoan se 'ou mạuri. Fak ma ne puk ta 'ea, 'äe kamat la famör fo'ou. Tē fo'ou kamat la leum se 'äe. Tē ne roa kamat la jejere 'e 'ou mạuri. Ma tē rua 'i kamat la hạisiriag 'e 'ou mạuri. Fo'ou ta leum se 'äe, roa ta ofian, la'ana. 'E reko tese? 'E reko mạur fo'ou ta 'oaf kikia se tē fo'ou 'on 'Ạitu. Mạur fo'ou ta, mạurit ne a'suhoi'ạkim se pure'aga 'on 'Ạitu, mạur ta'ag ia 'oaf ke se tē fo'ou 'on 'Ạitu. Ia kat 'oaf ra se tē ne roa, mạur ne roa ta. Ia kat 'oaf ra se mạur ta, mạur ne roa ta, mạurit ne 'is sousou 'e 'Ạitu, mạurit ne 'is 'oaf kikia se tē ne riamriam ne rān te' ma tē ne tē 'atakoa. Ti sia 'e 'os hanisi te 'Ạitu, ta kạinag mạur ta kamat la jejere 'e 'ou mạuri, ma Jisu kamat la ia la mạurit pumuet 'e 'ou mạuri. 'Äe 'oafia se Jisu Karisto ma 'on fäega. Ta'una' 'e laloag terạn te'i, la' rotu 'e te laloag terạn 'i te noanoa se famör ma'oi, 'e reko tese? 'E reko tēet te'is kat sok ra se 'on mạuri. 'E reko ia kat 'inea ra a'suhoi'ạk ka ia ta a'häe 'on 'Ạitu. Ma ia a'häe kikia a'häe 'on famori, ma ia la'la' kikia 'e a'häe 'on famori. Te'is, sasiag, tēet 'es'aot ka tē ti'ut se mạur fakrotu 'e laloag terạn te'i. Rot ma'oi 'e laloag terạn te'i, iris kat taupir ra, ma iris kat 'oaf ra se a'suhoi'ạki. A'sū fo'ou ta iris kat 'oaf ra, iris pa kat a'sok ra tēet te'is, ka tēet te'is fäeag 'on Jisu Karisto. Jone väe 3 ma 'on ut 7 ta 'eag tape'ma. Jone väe ut 3 ta, ma tape'ma se ut 5 ta. Kepoi ka 'is kat a'sū fo'ou, ma 'is kat pō ra la kel se pure'ag 'on 'Ạitu. Kepoi ka 'is kat a'sūm ra 'e tạnu ma 'Ata, ma 'is kat pō la sur se pure'ag 'on 'Ạitu. Ut 7 ta 'eag tape'ma: Ma gou foar aier pạu se 'ạusa, ne 'ạus kop la a'suhoi'ạkim. Haleluia. 'Is kop la a'sok tēet te'is, 'e reko 'eagke sala 'on famori, amnạk 'on famori, ka te'is amnạk 'on Jisu Karisto se 'os mạuri. Ne Ö'fā ta nā vạhia tē ne tē 'atakoa se Jisu Karisto, la 'is la pō la a'suhoi'ạki se 'on pure'aga, se 'on aier ta, se 'on sala, se, haleluia, se 'on mạuri. Ut 18 ta 'eag tape'ma: Tē ne tē 'atakoa 'i tokim ke 'e 'Ạitu. Ia ne a'leleiag'ạkiget se 'isa 'e reko Karisto, ma nā se 'isa ag'agat ne a'hele'ua hạia'leleiga. Ne gou 'ea ma vạhia ne hạia'leleiga leum kikia 'e Jisu Karisto, 'e avat ne Jisu Karisto noh 'os mạuri, ia nā se 'isa 'at ne hạia'leleiga, ma 'e 'os huga pōia fürmạriet, ma 'is pōia 'es'aot ma amnạkit ma sal 'on 'Ạitu se 'os mạuri, 'e reko kat 'es tē ra la pō la ago'ạkia 'is, ne la hapa'ạkia 'is, ne la hoa' tū'an 'is, 'e reko 'is pō vạhia hạia'leleiget ma 'Ạitu. Ut 19 ta 'eag tape': Fakma ne 'Ạitu nonoh 'e Karisto, ka rērē la rān te' la hạia'leleiag ma ia, ne ia kat hat ra 'oris sara se irisa, ma ta ia tukum se 'ạmisa fäeag ne hạia'leleiag te'. Te'is fäeag 'on Paula 'ea tape'ma, ne 'Ạitu nā vạhia se 'isa garue ag'ag ta, ne 'Ạitu nā vạhia se 'isa la 'is la la' ma forạs'ạkia rog heg 'on Jisu Karisto, rog heg ne ho'am hạia'leleiag 'on famori ma 'Ạitu, ma kat 'es tē ra la pō la mutua, ne kat 'es tē ra la pō la hapa'ạkia, ne kat 'es tē ra la pō la ase sevan 'os hạikạinagat ma 'os hại'oafagat se 'Ạitu. Gagaj 'atakoa, gou la a'vạh 'os garue, amnạk fakmür te'is. Amnạk fakmür te'is aritek ne amnạk 'es'aot se 'os mạuri, 'e reko 'os pilifi se Jisu Karisto. A'suhoi'ạki, ia ta a'häe 'on 'Ạitu. Ia ta a'häe lelei 'on 'Ạitu se 'os mạuri, la 'is la 'utu'ạkia 'is la 'el se ia. A'häet la mạuria 'is 'e 'Ạitu. Te'is amnạkit ne oritek ne ia tēet 'es'aot 'os mạuri. 'Is 'atakoa, 'is 'inea ma vạhia, 'e avat ne 'is täe 'e sisi 'e pure'ag 'on 'Ạitu, 'is noh al. 'E Karisto täe 'is kat noh mạur ra 'e ia, 'is noh al 'e reko ag raksa' ma 'is, ma 'is kat pō ra la aier se 'Ạitu, 'is kat pō ra la 'oaf aier se 'Ạitu. 'Os agat ma 'os ro'ạitu, ia tē se 'es'aot 'e mua 'on 'Ạitu, 'e reko tese? 'Is kat, 'is täe ke 'e sisi 'e pure'ag 'on 'Ạitu. Ma 'Ạitu pa 'es la 'is la 'inea ne a'suhoi'ạki ia ta a'häe 'on 'Ạitu, la suru'ạkia 'is se 'on pure'aga, la pō la 'is la ro'ạitu ia 'e 'ata ma 'e aire. La pō la 'is la ro'ạit se Ia 'e nonojo, ma 'uạf'ofo, ma fürmaria ne 'os huga. La 'is la ro'ạit ma titi'ạk se Ia 'e tē ne av tūtū 'atakoa. Te'is Puk Ha' ta 'ea se 'isa, 'e ut 1 ta 'eag tape'ma se 'isa, ma 'e avat ne 'aus nohnoho e, 'e reko 'omus sara, ma 'omus ag raksa'a. 'E 'on mumua, 'is noh 'e ag raksa', 'is noh 'e 'os sara. 'On ut ta 'on rua 'eag tape'ma, 'e tē ne 'aus la'la' e 'on mumua, la fak ma se la'la'oag ne rān te'is, la fak ma se gagajat ne puer se rān te', no'no' 'e gasav tē ta, ka puer se 'atat ne garue 'e 'on 'i 'e lelea' ne toa'noa. 'Is toko 'inea mavea ne avat ne 'is täe 'e sisi 'e pure'ag 'on 'Ạitu, ma 'is noh kikia 'e a'häe ne ag raksa', a'häe ne ag silili, ma 'is la'la' kikia 'e 'at ta'ag. Ia ne muạ'ạkia 'is, ia ne tạupir 'e 'is, ia ne nā sal se 'is, la 'is la la'la' ma kikia 'e tē silili, ma tē raksa' ne rān te'. Ut 3 ta 'eag tape'ma, iris ne 'is 'atakoa tape'ma nohnoh 'esea, ma 'e avat ne ofiof 'e hiạ'hiạ' raksa' ne 'os foro, ma pa 'es ne 'os huga. Ka 'e 'os ag pạu 'is tau ke la sur se feke, la fak ma ne tē ne famör tū. Ut 4 ta 'eag tape'ma, mane 'Ạitu ne täe fuamamau ne wafa, ma fạu'ạkiag ne raksa' 'e 'on hanisi, 'e reko hanis 'on Jisu Karisto. Ma 'e avat ne rohig ta leu, ma 'e avat ne 'äe furia e, ma a'suhoi'ạkim se pure'ag 'on 'Ạitu, te'is 'äe pō'ia mạuri. 'On mumua 'äe kat pō ra mạür te'is. 'Äe la'la' ma kikia 'e sal se aire, ma sal se nonojo. Ma famör ma'oi 'e laloag ne terạn te 'i, 'is la rot 'e tē ne av tūtū 'atakoa, ka 'is kat pō'ia mạür te'is. 'Is la' ma kikia 'e a'häe silili, ma 'is a'of ma ke se tēet ne 'Ạitu kat verver sin. Ka 'e avat ne 'is 'inea ne a'suhoi'ạki, ia ta sal nonoj 'on 'Ạitu, ia ta amnạk 'on 'Ạitu se 'os mạuri. Ma 'is nā 'os mạuri 'e pilifi se Jisu Karisto, ma 'is kamat la mạür 'e Ia. Mạür fo'ou ta kamat la noho 'e 'isa. Jisu Karisto, Ia ta mạür fo'ou ta, täe 'e 'os huạg tūtū 'atakoa. Mạurit ne verver 'e muạ 'on 'Ạitu, mạurit ne muạ'ạk 'is. La 'is la ma Ia, la 'is la 'inea ne 'is ma Ia. Ma kat 'es tē ra la pō la mane'ạki 'os mạuri. Mạür ta'ag, mạür se 'es gata'ag ne tore. Te'is a'suhoi'ạki, a'häe 'on 'Ạitu, te' amnạkit 'on hifu 'e laloag ne terạn 'i, a'häe la fā'ia 'os asa se puk 'on ne mạuri. Te'is amnạk pumuet la 'is la 'inea, ne a'suhoi'ạki ta sal 'on 'Ạitu se 'isa, amnạk 'on 'Ạitu se 'isa, la 'os asa la fā'ia se puk ne mạuri 'e Jisu Karisto. 'E avat ne 'is kat pō'ia mạür te'is, 'os asa kal pō ra la fā'ia la täe. 'Is 'e laloag ne terạn te 'i famör ma'oi a'häe 'ea'ea ne kạinag te'is, ne le' te'is, ne sạsig te'is surien se pure'ag ne lạgi 'e avat ne ia u'ua 'on mạuri 'e rān te'. Ka ia tokana la 'inea ne Puk Ha' ta 'ea mavea se 'is 'e 'on kamataga. A'suhoi'ạki nā se 'isa kelkeleag het, ma mal het, ma amnạk 'on 'Ạitu, ne 'is pō'ia pure'ag 'on 'Ạitu. Ne 'is pō'ia hevani. 'Is pō'ia la sur, 'is surua se hevani. Ma te'is Puk Ha' ta 'eag tape'ma 'e Kel'ạk Tē, väe 21 ta ut 27 ta, ma kal pō ra la 'aus la sur sin se tēet ne kat ma'ma' ra, ne ta le'et rērē ag riạria' ma fäeag sioksiok, gat ma ke iris ne fā' vahia 'e puk ne mạuri 'on Läm ta. Jisu Karisto, Ia ta Läm 'on 'Ạitu. Te'is, Puk Ha' ta 'ea mavea se 'isa, ne fā'iag ne 'os asa 'e puk ne mạuri, 'is ma'ma' 'e muạ 'on 'Ạitu. 'Is aier 'e muạ 'on 'Ạitu. 'Is nonoj 'e muạ 'on 'Ạitu. 'E reko tes? 'E reko Jisu Karisto täe 'e 'isa. Ma 'e avat ne 'Ạitu 'io se 'äe ma gou, ko sạsig, tē ne iris ne pilif se Jisu Karisto, Ia räe ma kikia 'on Le' ta, ne noh 'e 'os mạuri. Ia ta nonojo ne 'os mạuri. Ia ta aier ne 'os mạuri. 'Eagke 'is. Haleluia. Ka Gagaj 'Ạitu la hanis. La 'is la pō la ut ma kikia la els ma pilif se fäeag 'on 'Ạitu. La 'Ạitu la aier'ạkia 'on pa 'ese se 'os mạuri. Ma 'is la se mamao'ạkia la 'is kop la noh Ma aier, noh aier, 'e pilifi se 'on fäega, 'e pilifi se sal lelei 'on 'Ạitu. 'Is la noh ma kikia 'e fäeag 'on 'Ạitu, taia 'is 'e noh 'e fäeag 'on famori, fäeag 'on ta le', fäeag 'on ta sạsigit. Ka Puk Ha' ta 'ea ma vạh, ne Pita 'ea ma vạh, ne fäeag 'on famori, iạ fak se mạ'usut ne susunu ma hoas het ne vili. Ka fäeag 'on 'Ạitu, iạ mȧür ma kikia 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Fäeag 'on 'Ạitu kal pō ra la mao. Kat 'es le'et ra pō la susunua fäeag 'on 'Ạitu. Kat 'es le'et ra pō la a'maoa fäeag 'on 'Ạitu. Kat 'es le'et ra pō la hoa'tūen fäeag 'on 'Ạitu. Fäeag 'on 'Ạitu la fū ma kikia se av se 'es gata'ag ne tore. Ma tapen ko sạsig, ma 'is 'atakoa, kepoi ka 'is tạupir se fäeag 'on Jisu Karisto, ne 'is kop la suhoi'ạki. Ma Jisu ma 'isi. 'On fäega la rak'ȧk se 'isa 'e av fakmür ta. Ma iạ 'on fäega la fūmou ma 'is. Ma 'e avat ne 'Ạitu 'io se 'isa, iạ räe 'on fäega 'e 'isa. Ma te'is 'inea, ma te'is la pō, ne fäeag 'on 'Ạitu, iạ fäeag airet, ne iạ 'e 'on kamataga. Kat 'es le'et ra la pō la väe'kia 'is, ne hoa'tūen 'is 'e 'on fäega. Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri 'e laloag ne av te'is, mo la ofio 'os garue 'e laloag ne av he te'is. Ka Gagaj 'Ạitu la hanis se 'isa, ma nā se 'isa a'häe ne 'ea ma vạhia se 'isa. A'suhoi'ạki iạ a'häe 'on 'Ạitu, 'eagke a'häe 'on famori. A'häe 'on famori kal pō ra rē ta tē lelei 'e mua 'on 'Ạitu se 'isa. Te' ne tē lelei ne famori rē täe ma kikia 'e rȧn te', kal pō ra sur se pure'ag 'on 'Ạitu, kal pō ra sur se hevani. Ka fäeag 'on 'Ạitu, ma amnȧk 'on 'Ạitu, ma a'häe 'on 'Ạitu se 'isa, iạ 'esea het, 'on Le' ta Jisu Karisto, pō la sur'ạkia 'is se pure'ag 'on 'Ạitu. Te'is ko sạsig, Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri. Ma rē a'häe se fūmoumou ne hanis 'on Gagaj 'Ạitu ne kel'ȧk vạh se 'isa, ma rak'ȧk vạhia se 'is 'os mạuri 'e terạni te'i. Famör ma'oi ne a'fạim se goua la pō la 'eag tape', ka tes ta rēem gou la leum la a'fại se fäeag 'on 'Ạitu 'e laloag ne av te'is? 'Äe se fea ko sạsig. Te'is 'Ạitu nā sal se 'äea, la pō la 'äe la a'fạim se 'on fäega. 'E reko 'Ạitu 'on hanisit se 'äea, iạ pa 'es la 'äe la 'elem. 'Äe ne sousou la 'elem, 'äe la 'el, la pō la 'äe la rē a'häe. Nā 'ou mạuri la mou se seia? La mou se tē ne famori 'ea, ne mou se 'äea, ne mou se Jisu Karisto? Hoi'ȧk, 'aus ma'oi la pō la 'eag tape', ma ka tei ka 'Ạitu a'häe se goua 'e avat ne 'otou firi ma tē ma'oi ne gou vara e? Fäeag lelei ma 'äe se fea, ne 'Ạitu a'fại se 'ou lio 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'Ạitu a'fại se 'ou ouou ma a'häe ma'oi ne 'äe rē 'e reko 'ou noh mamaut ne 'ou noh hokoke 'e laloag ne rȧn te'is. 'Ạitu 'inea ma vạhia se te' ne 'is 'atakoa ma 'Ạitu pa 'es la a'fại se. La pō la iạ la rē ta tēet la hại'asoagan 'äe ma gou ko sạsig. Ma te'is ko sạsig, 'e 'os noh sousou ma apart 'e 'Ạitu 'e te' ne av tūtū, 'Ạitu pa 'es la 'äe la taia 'is 'e noh sonot 'e 'os mạuri, ma 'Ạitu hạghạgua 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa la mamaf, mamaf 'e mose. La pō la 'is la a'fại se 'on lio, la pō la 'is la tạupir se 'on pa 'ese se 'os mạuri. Hoi'ȧk 'e 'os noho mạuri 'os huga kamat la moumou ma kamat la noanoā pạu 'e 'os pa ofat magag se 'Ạitu. Te'is 'e laloag ne av te'is 'Ạitu 'on hanisi täe 'äe ma gou, iạ a'parpar 'os huạg tūtū la 'is la pō 'e 'os fūmoumou ne 'on keresi ma 'on hanisi se 'os mạuri. Ma tapen ko sạsig, ka to' hoi'ȧk tes ta tore ko sạsig? Fäeag ne 'os Gagaj 'Ạitu kal siko ra 'is 'e 'os mạuri. Hua haa ko sạsig, kal rē ra 'e takag ne ala ma 'is 'inea ma uf se te' ne av tūtū 'atakoa. Ma te'is 'Ạitu pa 'es la 'inea ne a'suhoi'ạki, iạ ta amnȧk 'on 'Ạitu. Iạ ta a'häe 'on 'Ạitu. Iạ ta sal mäeav hanis 'on 'Ạitu, se 'äe ma se goua ma se te' ne 'aus tūtū ne nā 'omus ava la a'fạim 'e laloag ne av te'is. Gagaj 'Ạitu la hanis ma ạlalum'åk 'omus mạuri. Te'is 'is la ha'u sio la rē ta 'os ro'ạitu. Gagaj 'Ạitu, 'ạmis ha'u sio, ko 'otou Gagaja, 'e laloag ne av te'is. Fäeag lelei, ko 'otou Gagaja, ma a'soko 'ou a'häe lelei ma 'ou 'amnåk lelei ma 'ou hạiasoaga se te' ne iris tū 'atakoa ne nā 'oris ava la a'fại 'e laloag ne av te'is, ko 'otou Gagaja, se 'ou rog ha' ta, 'ou fäega, ko 'otou Gagaja. Fakmane oisia fäega ma tēet ne vil 'e 'ou pef nuju ne leuof, ia kal pō ra la hö' veverin, ka 'ou fäega la la' ma la rē no huag ma la a'sok ma kikia 'amnåk leleit ne 'äe pa 'ese, ne 'äe nā vahia, ko 'otou Gagaja. Te'is, ko 'otou Gagaja, a'soko se te' ne iris tūtū 'atakoa, ko 'otou Gagaja, 'oris mạuri, 'oris kaunohoga, 'oris lā'riri'i, ko 'otou Gagaja. Hanis, ko 'otou Gagaja, ma ạlalum'åk 'oris mạuri te' ne av tūtū 'atakoa, ko 'otou Gagaja. Ut'åk iris la 'el se 'äea, ko 'otou Gagaja, te' ne ava 'e pilifi se 'äe. Ạlalum ma te' ne iris tūtū 'atakoa 'e laloag ne av te'is. Ma far'ạkiof te' ne tē 'atakoa 'e as manman 'on Le' ta Jisu Karisto, ka 'otomis a'mạuriag 'eseat. 'Emen. 'Emen. Noa'ia te' ne 'aus sạsiga tū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fại 'e laloag ne av te'is. Te'is vahia 'os garue ka gou airot'åk ne 'Ạitu täla kel'åk se 'äea 'on pa 'ese ma 'on ala se 'ou mạuri. Ma 'äe la se fea ma 'äe la se rū 'ou huga, ka säe 'ou huga, a'parpar 'ou huga ma 'ea'åk se 'Ạitu ne te'is terạnit ne 'äe la nā 'ou mạuri la mou se Jisu Karisto. 'Ạitu la hanis ma ạlalum'åk te' ne 'aus tū 'atakoa. Ma 'is la a'fại 'e laloag ne av te'is fäeag lelei, ka 'is mā'ma'oi ne leleum la pō la 'is la hele' la a'fại se tē lelei ne 'Ạitu a'pa'åk vahia la 'is la a'fại sin, 'e reko 'e fūmou ne 'on hanisi se 'os mạuri. Famör rotu, Gagaj 'Ạitu la hanis ma ạlalum'åk 'os hanue ta Rotuma, Fiti, Mereke, Ronroni ma te' ne ut 'atakoa 'e laloag ne rạn te', la pō la 'is la 'inea 'amnåk lelei ma a'häe lelei 'on 'Ạitu se 'os mạuri. La pō la 'is la 'inea 'e fakmür ne 'os la' hele'uag, 'e fakmür ne 'os mạuri, 'is 'inea totōn vahia ne 'is mou se 'Ạitu, ne 'is mou se Jisu Karisto. 'E reko 'is 'inea ma vahia, 'eagke 'e avat ne 'is 'af'afa ma te' ne tē sokon se 'isa, ka 'is 'inea vahia 'on kamataga ne kepoi ka 'os mạuri ofian, 'is ma Jisu Karisto 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Fạiåkse'ea. Ạlalum se te' ne 'aus 'atakoa, noa'ia.